To start our service today, I would just like to say thank you so much for inviting me to come and speak to you. I've been looking forward to coming and talking to this group. Me mwen ach sipwe poputa, upwe chok apasa ai ennetin kinisou, mwareiti ren ei fansoun pwe fansoun nangatam ai mochen etto nonnom ika fifitikich non ach fan. I recognize some of you as patients, I think. Ngang mi esinna ekkewe neich, ngang mi kukkuna non ach Yes, I'm the ophthalmologist, the eye doctor at the clinic. O, iwe, ngang mi esinna ekkewe neimi, pwe ngang mi pwan chuchuri non ach clinic ren pekin mas. And one of the reasons why I wanted to come talk to you is because I have a burden to go to Chuuk to do eye surgery to help the people there. Eu mettoch a pwan pesei ai upwe etto fofos ngenikich pwe mi wor ei mettoch ua men aurekin manauei ai mochen fori, ai upwe no won fonuach Chuuk pwe upwe pwan anisi aramasach chon Chuuk ren pekin angangen won mas. Most of the Chuukese people, as I understand, do not live on the main island of Weno, but live outside, and there are very, very few Adventists in the outer islands. Met ei ngang ua sinei pwe napengeni fen chochon ekkan re nit ei aninnis rese fen nom won fonuach ewe Weno, nge re fen nom won fonuach kana toau, iwe pwan seni ai sinei ese pwan chommong chon SDA. My hope is that if we can do eye surgery and help the blind that are in the outer islands, it may give us a pathway to start churches and have more believers there in the Chuuk Islands. Met ei ika ua men mochen epwe fis, sipwe no won ekkei fonu mi toau, ach sipwe tongeni fori ei pekin aninnis, iwe epwe anen ar repwe tongeni mochen rongorong kapasen Kot. So I pray that you would pray for me and pray for us as we try to work with the doctors in the islands and the hospital staff, that if it's God's will, that we can start this work. And I would love to partner with you guys in helping the Chuukese people. Iwe iotek pwe oupwe pwan chemenikich non iotek pwe epwe fetanoch, ach pioing Chuuk repwe mochen aninnis, ar repwe mut ngenikich ach sipwe tonong, iwe pwan ekkana doctor won ekkana fonu ika ekkewe kangof won fonuach kana repwe pwan mochen ar repwe pwan anisikich ika ach sipwe angang fengen, iwe pwan ami, ai iotek oupwe pwan mochen fitikich non ei angang. Before we start with our message, I want to have a prayer. I'm going to pray silently by myself, but I'm going to ask that you would pray for me and pray that God's Spirit would be with us. Iwe, upwe iotek non monomon, nge ouse mochen oupwe fitikich ne iotek non, ouse ngenikich monomon. Our Heavenly Father, I pray that you would speak to us from your word. In Jesus' name I pray. Amen. The text on which I want to base my message today is from Matthew 4:4. Iwe met en wokisin sipwe nom won, epwe non Matthew sopun 4 wokisin 4. And I read, But he, Jesus, answered and said, It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Iwe, non Matthew sopun 4 wokisin 4, a era, nge Jises a ponueni, ewe Puk mi Pin a apasa, aramas rese tongeni manau ren pinawa chok, nge repwe manau ren iteiten kapas Kot mi apasa. Amen. One of the things that I like to do is I like to talk a little bit about health. And I have a burden for the Chuukese people, who unfortunately are some of my sickest patients. Iwe, eu mettoch ua men mochen poraus won ika ua kan poraus ngeni aramas, iwe, chok pwan fosun ren pekin apochokunen inisich ika ach health. Iwe, ei weires ua men ani, weiresin ren aramasach chon Chuuk pwe re kan torikich nge a fokkun watte ar semwen, ika ra turutiw non watten semwenin inis. So I want to talk to you a little bit about what is called your blood sugar. And there is a something called the glycemic index that measures how much a certain food will raise your blood sugar. Iwe, ei aewin mettoch sipwe fos usun blood, blood sugar, yeah. Blood sugar, use sinei ika mi wor non fosun fonuach, iwe, nge ei mettoch, oh, it's a glycemic index. Glycemic index, ina met sika katon, met mongo sia ani, iwe ka awatteta ach blood sugar. Do you guys know what the blood sugar is? O, si mi weweiti met blood sugar, eh? Yeah. That is what gets high if you have diabetes. Ina met ka sata ika a urikich en semwenin suke. And there are certain foods that will raise the blood sugar more than others. Iwe mi wor ekkoch mongo, met sipwe, ekkoch mongo, iwe mi kon awatteta ach blood sugar. And it's interesting that if you take table sugar, white sugar, mi auchea ach sipwe sinei pwe ika si angei suke mi pwech, esi kon ukkun, suke mi pwech, it will raise the blood sugar a certain amount. Mi kan awatteta ach blood sugar, mi kekita, ren ekis kekita. But do you know that white bread actually will raise the blood sugar even more than just table sugar? Nge oumi sinei pwe pinawa mi pwech ina ne kon fen awatteta ach blood sugar, e kon fen awatteta seni en suke sia kan ukkun. And when we drink sodas and eat sweet junky food that has high fructose corn syrup, that raises the blood sugar even more than just taking glucose will. Iwe met en e kon pwan efeiengaw ika e kan awatteta ach blood sugar, ekkan soft drink ika ekkan mettoch mi watte suke non. Ekkan King Car me ekkan ewe sokkopat. E kon awatteta suke. And so this is just a little slide showing that if you eat bread, it's much healthier to eat brown bread or whole wheat bread because it will raise the blood sugar less than white bread. Iwe met sia kuna nesokuri, e chok apwar ngenikich pwe e och ach sipwe mongo pinawa nge kon och en mi, re kan era brown bread, pwe mi kekita ekis ach suke nge ese kon usun en mi pwech. Ena mi pwech e kon watte. When you eat brown bread or whole wheat bread, the blood sugar goes up more slowly and doesn't go as high and gives you more sustained energy. Iwe pwan ei mettoch sipwe mochen poraus won ika si mongo brown bread ika whole wheat bread, mi ekis kekita ach suke, ukukun sinit, ach sipwe kekita ach fetanin sinit nge met en anisikich mi ngenikich ewe pochokun ach sipwe fori ach angang, epwe apochokunakich. But today I want to emphasize talking about spiritual bread, the bread of life. Nge met en ika mochen sipwe poraus fengen won ewe pinawan manau. And to talk about this, I want to first talk about the sanctuary. You guys are a little bit acquainted with the sanctuary, right? The tabernacle. Iwe mwen ach sipwe fosun ewe pinawan manau, sipwe akkom fosun ren ewe sanctuary ika ewe imwen fen. Si mi sinei ika, si mi sinei porausen ren ewe imwen fen, si mi kuna nesokurut. And back in the temple, the tabernacle, because Solomon's temple was just a larger scale of the tabernacle. Iwe ika si nennengeni non ach Paipen, I said Solomon's temple, the temple in Jerusalem, was just a larger scale of the tabernacle that we're gonna talk about. Iwe ewe Solomon a fori ei watten, sipwe era ei watte ren nikinikin nge mi chok nonno ngeni met sipwe fosun, ren met masowan ach eni we fen. And when you first came into the courtyard of the tabernacle, the first thing you did is you came to the altar of burnt sacrifice. Iwe, ach sipwe ne tonong, sipwe era eu kinikinin non ei fan ika won ennetai, inan mi itingeni, met eu mettoch sipwe fori, si fetan ngeni ei altar si kan wato ach And if you (ach) can see my arrow (sacrifice.) pointing in, that altar of burnt sacrifice represents the cross, represents Jesus' death. Ika sinna ngeni, inan mi wato anan mausie, e achema ngenikich ika ngenikich ewe niosun ren irapengesin an Kraist mano fan itach ren ach asor. The first thing that we do in our Christian walk is we come to Christ, we accept Christ as our Savior. Amen? Iwe ren aewin mettoch me mwen ach sipwe fori ika apungu manauach souneng, sia akkom feito ren Kraist, pwe i epwe tongeni anisikich. Amen. The next article of furniture we come to is the laver. That represents ceremonial washing or baptism. Iwe oruan kinikinin, iwe sa tonong ei en si kan era pwe sipwe nenien totonun ach tipis ika ren ewe achema ngenikich ren auchean papatais. After we accept Christ and we are baptized, then it's not the end, it actually is the beginning of the spiritual growth process. Iwe oruan kinikinin, sa akoko ngeni manauach ren manau souneng, ach etto ren Kraist, sise kouno ikena nge sinei ach sipwe papatais. Nge ach papatais esap ina nesoponon ach en, ach sipwe fiti ika tapweno mwirin Kraist nge fen ina nepoputan ach na fetan, fetan ngeni ach sipwe, sorry, I'm, like, losing my words. That's okay. Ach sipwe fetan ngeni manauach ngeni Kot. There are three articles of furniture in the holy place in the tabernacle that I want to just briefly mention. Okay. Iwe ika sa tonong ei non ei holy place, iwe mi wor kaunungat mettoch sia mochen ekis ach sipwe fosun, ach sipwe akoko ngeni manauach souneng. The first article of furniture is a table of showbread, the unleavened bread. Iwe, omusano Brother Manson ika wor itan na chok use kon sinei ika ewe chepen e wor kewe pinawa won, ina ach sipwe akkom fosun. And that is where we're gonna spend our time today, talking about the table of showbread, the bread of life. Iwe ina ach sipwe akkom fosun won ren ewe chepen e nom kewe pinawan manau. The other articles of furniture, the altar of incense represents prayer, intercession. Iwe oruan ewe, ewe kewe engon me ruofoch kanten, ina met achema ngenikich auchean ach sipwe iotek ngeni Kot. And then the last article of furniture is the golden candlestick, and that represents sharing our faith, spiritual exercise. This is the altar of incense, and then the golden candlestick is the last one. Omusano, ewe akkom wan, enan mi, ien, enan mi ekketiweti chok, ina e achema ngenikich auchean iotek. Iwe ena unungatin, ren ekkewe engon me ruofoch kanten, what was your representation? That's a spiritual exercise or witnessing. Okay. Iwe ren engon me ruofoch kanten, e achema ngenikich auchean ach sipwe witness, ika ach sipwe pwan poporaus ngeni ekkewe fan iten Kot. The Bible says, Jesus says in Matthew 5, "Let your light so shine before men." And that is represented by this candlestick. Iwe, pwan chok akoko ngeni ekkana engon me ruofoch kanten ngeni ewe puken Matthew sopun 5, a era, a achema ngenikich sipwe mut ngeni ach saram, ika saramach, ach, epwe saram ngeni unusen fonufan. But again, let's focus on the table of showbread, the bread of life. Nge sipwe ne pwan no sefan ngeni ewe chepen ekkoch kewe pinawan manau. John 6:51 says, John 6:51 says, Jesus said, "I am the living bread which came down from heaven. If any man eat of this bread, he shall live forever. And the bread that I will give him is my flesh, which I will give for the life of the world." Iwe non Jon sopun 6 wokisin 51, era, ngang ewe pinawan manau mi feitiw seni nang. Ika emon epwe mongo ei pinawa upwe ngeni, iei futukei upwe fangeno pun fonufan epwe manau. My brothers, my sisters, that's what we do during communion, isn't it? We eat the bread, the unleavened bread, and that is partaking the bread, the body of Jesus. Amen? Ina met si fori non atun mongo fetanap, si chufengen sa mongo ei pinawa, a esisinen ren inisin Kraist a fangeno fan itach. And Jesus said in John 6:48, "I am the bread of life." Iwe non Jon sopun 6 wokisin 48, era pwe ngang ewe pinawan manau. And in John 6:53, Jesus said, "Verily I say unto you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you." Jon sopun 6 wokisin 53, Jises a apasa ngenir, ewer, upwe apasa ngenikemi, ika ouse mongo futuken ewe Noun Aramas, o pwan unumi chan, esap wor manau remi. "As the living Father has sent me, and I live by the Father, so he that eateth me, even he shall live by me. That is that bread which came down from heaven, not as your fathers did eat manna and are dead, but he that eateth of this bread shall live forever." That's John 6:58. Non Jon sopun 6 wokisin 58, era, nge iei ewe pinawa mi feitiw seni nang. Ese usun ewe pinawa ami kewe newo ra mongo, iwe ra mano. Ewe emon epwe mongo ei pinawa epwe manau feinfeino. But you know, my brothers and sisters, I have something that is very important for you to understand. And if you forget nothing else, remember this. Iwe, met ei mettoch ua mochen sipwe kon chechemeni, ika ouse chechemeni met kewe sa poraus won, nge ei mettoch ua peseikich sipwe chechemeni. We should not only be eating of the bread of life, symbolically the unleavened bread, when we do communion once a quarter. Sisap chok mongo ika ewe, sisap chok fori ewe angangen ach churi ika angei inisin Kraist an mano fan itach non chok ew quarter, ewe iteitan mwirin unungat maram, sisap chok fiti ngeni ena fansoun. My brothers and sisters, we have to eat the bread of life every day. Nge ua peseikich sipwe fori ena angangen chu ngeni Kraist iteiten ran, epwe mettoch sipwe peseikich ach sipwe mochen angei ena pinawan manau ren Jises. How do we do that? Nge sipwe ifa usun ne ina isin? John chapter 1 verse 1 reads like this: "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Non Jon sopun 1 wokisin 1, era, me mwen an fonufan ese mwo fisita, ewe Kapas a fen nonnom. A nonnom ren Kot o a usun chok Kot. My brother and sister, when we read the Bible, when we read the Bible, it is like eating spiritual bread. Iwe, sipwe chechemeni pwe ika si akkaneani ewe Paipen iteiten ran, a usun chok ach mongo ewe pinawan manau. John 1:14 says this, "And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as the only begotten of the Father, full of grace and truth." Non Jon sopun 1 wokisin 14 a apasa, ewe Kapas a winiti emon aramas o a uren chen me ennet. Iwe a nonnom neich. Sia kuna an we ning, ewe ning a angei usun noun Kot anaemon. When we want to understand how God wants us to live, how we are to have the Word of God in our life, we have to follow our example, Jesus. Ika pwe si mochen manaueni ei manau, iwe ese pwan wor io sipwe nengeni, nge sipwe nengeni Jises, Jises chok anaemon. We have to know Jesus, and the way we know Jesus is by reading the Word of God. Ach sipwe sinei manauen Jises ika appiru, iwe sinei ita sipwe akkanneani ei Paipen. I want to read you from a book called Counsels to the Church. It reads like this: The Word of God, like the character of its divine author, presents mysteries which can never be fully comprehended or understood by finite beings. It directs our minds to the Creator who dwelleth in the light, which no man can approach unto. Iwe, ei pwan nani. Counsels to the Church. E mak non ei puk re kan era Counsels to the Church, iwe era ewe kapasen Kot a usun etto seni ei manaman, i ewe fori emon mi manaman. A wato ar kapas ngenikich, nge mi wor ekkoch me nein met kana non ei Paipen sisap kon weweiti, nge sisap kun nukun kich, nge ach ekiek epwe niwinito ren Kot an epwe tongeni anisikich ach sipwe weweiti met etto seni Paipen, nge ach sipwe chok ekis weweiti met en kapas era ika sisap kun ngeni aramas ar repwe awewe ngenikich met etto seni ei Paipen, nge sipwe kun ngeni Kot non iotek, ach sipwe tongeni weweiti met masoan non nouch ei Paipen. Here are a few more quotes from the same book. If the Bible were studied as it should be, men would become strong in their intellect, in their mind. The noble themes which it presents to the mind develop faculties in man which cannot otherwise be developed. Iwe, ika pwe Paipen, si pwisin angei Paipen non usun met Kot a fen fang ngenikich, kich aramas sipwe met tipachem. Sipwe uren tipachem pwe met a fen etto, ika met Kot a fen uwau me non ekkoch chon makkei kapas, mi tongeni suki anonnonun sinei, ika pwe si chok pwisin angei Paipen non usun an Kot fang ngenikich. Young people, I want to speak to you. Here's another statement. Youthful minds fail to reach their noblest development when they neglect the highest source of wisdom, the Word of God. Iwe, ei ngenikich nouch serafo, pwe serafo, ach ekiek, ika ami ekiek, epwe esap kon kuna nonnonun, ika pwe sise kun ngeni, si kun seni met en a kon fen uren tipachem, and met en a kon uren tipachem, an Kot kapas. If the Bible were read more, if its truths were better understood, we would be far more enlightened and intelligent people. Ika pwe si anneani ei Paipen, tiniken ne anneani ei Paipen, met si angei wenecharen seni ei Paipen, si mi tongeni weweiti ochu met an Kot e mochen sipwe angei seni, iwe sipwe kon fen manau kinamwe, iwe pwan manauen tipachem. Here's one more quote from the same book. And I'm going to read this quote, and this is just part of the quote here on the screen. It says, "Both old and young neglect the Bible. They do not make it their study, the rule of their life." Kich me ru, ekkan mi ra mukuno me ekkan ir mi chuen serafo, ika si nikitano ei nouch ei Paipen, rese fori pwe ei pwan mettoch repwe studyni, ika ei mettoch repwe tongeni weweiti. Especially are the young guilty of this neglect. Most of them find time to read other books, but the book that points out the way to eternal life is not daily studied. Iwe napengeni kich, sise fen, met si wechek fosun ren kich me ruepek, ekka ra mukuno me ekka rese mwo, si fen ponuki ach sipwe anneani ewe Paipen, pwe napengeni kich sa fen mochen anneani ekkewe och puk, ekkewe och puk rese fen anisikich ach sipwe weweiti ochu ewe Paipen. And I'm just gonna go on to this quote here. It says, "The youth," that's the young people, "would pronounce it," that's the Bible, "the most interesting book they had ever read had not their imagination been perverted by the reading of fictitious or false stories." Iwe, met sia kuna won screen, e chok kuna ngenikich pwe serafo, repwene ika ra anneani ewe Paipen, ina repwene era pwe, ika ewe ra kon poputa ne anneani ewe Paipen me mwen ar repwe anneani ekkewe och puk, iwe epwe kon fen masangasang ngenir, nge pokiten ra anneani ekkewe och puk ese fen ennet, ina pwata iei sinach, ekiek, a sokkofesen. Unfortunately, my brothers and sisters, today we have things that are so much more attractive and addictive than the novels and fictitious stories in the time of Ellen White. Iwe ewe si tou seni ei mettoch ne muun Ellen White. Nge met ekkoch a noninen non manauach iei, pwe a fen wor met ekkan a kon fen awasangasang. Awasangasang ngenir, nge ese chok awasangasang ngenir, nge ei mettoch re chok poputa, a weires ar repwe nikitano, addictive. You know, today there's video gaming and YouTube and Facebook and Instagram and sporting events, and the list goes on. Chowe kan me games sa kuna, nouch kana ra nounou won nour phone, YouTube, Facebook, ekka kachito ra kan kuna, on Instagram, pekin sports, iwe mi chok, esap chok ikei, mi chommong met ekka ra kon amwasangasanga serafo me nukun ei puken Paipen. Puken manau. You know, there's a song that says, "Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of this world will grow strangely dim in the light of his glory and grace." Mi ereikon, sipwe chok mannapei, ika pwe si nengeni Kot, si newener ngeni Kot, mettochun fonufan me nukuch epwene, esap kukkununo, usun nge sisap pwan chok eteneki. But you know, my brothers and sisters, we need to teach our young people. We need to learn this for ourselves, that if we look on the things of this world so much, the things of Christ will grow strangely dim. Iwe usun chok ika pwe si watte ach nukunuk won Kot, si watte ach nukunuk non noun we kapas ika pinawan manau, mettochun fonufan esap pwan kon aweiresikich ika esap chen ei mettoch sipwe kon ekieki. Isaiah 55 verse 2 reads like this, "Why, wherefore do you spend money for that which is not bread, and labor for that which satisfieth not? Hearken diligently unto me, eat ye that which is good." And I believe this is talking about the word of God. "Eat that which is good, and let your soul delight itself in fatness." Isaiah 55 verse 2. Ouse chok ewe ni ka fen nom won Isaiah 55:2, ika oumi tongeni anneani. Do you have it there? Ifa Isaiah nom? What did I say? Okay. You read it. Go ahead. Yes, please. She's gonna read it. Give her the microphone. Thank you. A apasa, pwata oupwe onusano noumi moni ren ekkewe mettoch resap anisikemi? Pwata oua onusano niwinimi nge ami mi chok echik? Oupwe seni ngeniei o fori met ua ura. Iwe oupwene mongo ekkewe mongo mi och seni meinisin. Amen. Thank you for reading that. And let me ask you this. This is one of the main questions that I would like to leave with you today. What will it take to make the Word of God your bread for life? Met epwe fis ika met epwe tongeni fis an epwe tongeni, kopwe tongeni mut ngeni ei kapasen Kot epwe manauom ika nom non manauom? Do you know, I was sharing this with another elder in the church here in Guam, and you know what he told me? He says, "This won't happen to you until you have a real crisis, a serious problem in your life, and then you are forced to turn to God." Iwe mi wor emon ngang mi pwan eis ei kapas eis, iwe a ura, epwe kapas wenechar, ei mettoch epwe tongeni chok epwe kunu manauen aramas ika a wor mettoch mi non weires, re turutiw non rochopwak, ina atun chok ra tongeni kun ngeni Kot, ar repwene siengai ngeni Kot. And so I am pleading with you, asking you, begging you, don't wait until something bad has to happen to you to make eating the Word of God the most important thing in your life. Iwe upwe pesei ngenikich, ouse mochen sisap witi ngeni ei mettoch epwe kon anoninen epwe fis ach sipwe siengai ngeni Kot, nge ikenai sipwe siwini ach sipwe mochen ach sipwe manaueni ewe manauen Kot, nge ren ei puken manau. Do you know that the manna that fell from heaven represented the spiritual food that God wanted his people to have? Iwe, ewe manna. Ina met ewe turutiw me nang a amanaua ekkewe aramasen Israel, ina ei esisinen met ewe Kot e mochen aramas repwe kun ngeni, ewe kapas e mochen repwe pwan mochen angei. When did the Israelites have to go and get the manna? Inet ewe Kot e ereni ekkewe chon Israel atun chok repwe no wou ekkewe manna ika turutiw? They had to go and get it early in the morning, and if they didn't get it in the morning, it melted, it was gone, they couldn't get it, right? Iwe, met ewe Kot e erenir repwe chok angei me unungachich ika nesosor, pwe ika re mangeiti iwe a teneno. And my hope is for you that you will make reading the Word of God so important to you that if you miss it in the morning, you will have spiritual hunger pangs during the day. Iwe met ei pwan mochen chok kokko ngeni, pwe sipwe kun ngeni ei pukepin, usun chok an ewe manna, Kot e erenir repwe chok angei me nesosor, epwe ina usun ach sipwe mochen mwasangasang ach sipwe anneani ei pukepin non nesosor me mwen ach poputani ach angangen meinisin mettoch, Iwe, ai anean pwe ika sise fori nesosor sipwe nukano, ika a me sakon pisino ren ach angang, nge sipwe mefi chok memefin echiken ach sipwe anneani sefan, ach sipwe anneani ei pukepin. Each one of us has to develop a habit of reading the Word of God and making it part of our life. Iwe kich meinisin sia nonnom, ei mettoch sipwe sotuni ika sise mo, ika sia mi, sipwe soposopono ach sipwe mochen anneani ei Paipen ika ei pukepin. And I would be happy to come back and talk to you about how to do this. I don't want to say you have to do it the way that I do it, but I'm happy to share with you the way that I do this. Ngang mi pwapwaiti ai upwe niwin, upwe poraus won ifa usun ngang ika fori esin, pwe ngang use mochen pwe ra iei chok esin, iei chok anen ach sipwe annea Paipen, oupwe ien me ien, epwe pwisin an emon me emon, nge ngang mi mochen niwin, ai upwe urenikemi ifa usun ngang mi kan akkanneani ei Paipen. Many of the reformers in the Reformation spent many hours during the day, and some of us can't even spend 5 or 10 minutes. Iwe nokop, ranin nom nom, ra men spend time ika ra men awora fansoun, awa repwe anneani Paipen, nge non ranin manauach non kei ran, a me weires mo 5 minich ach sipwe anneani nouch Paipen. You know, many of us become busy in life. Chommong me neich sa kuna pwe sa men busy non manauach. And I want you to remember this acronym in English. It's busy is being under Satan's yoke. Iwe ei fos busy, me ina pwan met si mi pwan sinei. Iwe tettenin, ika sia tettenin word busy, being under Satan's yoke, ika pwe si mut ngeni ach busy, busy chok, iwe sa nom fan an Setan pochokun ika mokutukut. I believe that if, as a church, we would all commit ourselves to eating daily our spiritual food, that this church would grow. Iwe ai kokko ngenikich non ach ei fan, pwe sipwe chufengen non ach mochen mongo ei manauen puken manau. I believe that if we did this, our members would be strong in the Lord. Ika pwe si iei esin, kich non ach ei fan sipwe pochokun non iten Jises. Our young people would be strong in the Lord and not taken in by the temptations of the world. Pwan nouch serafo repwe pochokununo, iwe resap tupuno non an Setan amokutukut. Ika pwe si akkomwa anneani ika aucheani ach sipwe anneani puken Paipen. My hope is that each one of you will commit to being strong in the Lord. I believe if we go through this spiritual process of growth, that the Chuukese church here would be too big to fit in the main sanctuary. Ai anean pwe sipwe pochokun fengenikich non ach mochen manaueni manauen Kraist, pwe sipwe pochokununo, sipwe chommongono, pwe sisap, ukukun chommonguch sisap tongeni kuch non ach ei imwen fan ia si kan nonnom ia. Ina ach anean. But it starts individually with us. We need to individually commit ourselves to daily eating the Word of God. Nge ennet a poputa me ren emon me emon. Ennet emon me emon sipwe poputa pwisin won ach mochen sipwe mongo ika sipwe mongo ei puken manau. And if we do this, each one of us will have a living relationship with Jesus that will give us the power to live the godly lives that God wants each one of us to live. Ika pwe sa ina, sa pochokun non Kraist, sa, a pwisin wor ach na nefinach ngeni Kot, epwe pochokun manauach non souneng. I'm gonna ask that if you would commit to spending time with Jesus, reading the Word and getting to know Jesus, if you would stand with me as we close our service today. Iwe, ua tingor ika en mi tipengeni kopwe ne poputa ikenai ne siwini manauom, kopwe fiti, tapweno mwirin Kraist ne anneani noun ei pukepin, iwe sipwe uta fengen meinisin. Let's pray. Dear Father, you see those have stood, that have committed themselves to spending time with you, for eating their daily spiritual bread. And I pray, Lord, that you'll be with each one as we commit ourselves to knowing you as our Lord and Savior, and so that we will have the power to live godly lives, that we will be able to witness to others, and that this congregation will grow, not just in numbers, but in grace and in a knowledge of you. In Jesus' name I pray. Amen.